أسۍ چھِ وٕنکیٚس ڈارٕ باغس منٛز۔ واہ، کم ژوٗنٛٹھۍ باغ! مُنیٖر صٲب، یوٗت مہٕ ؤنِو کینٛہہ۔ یہِ چھُنہٕ کانٛہہ ڈارٕ باغ کینٛہہ، یہِ چھُ سانہِ شہرُک اکھ خاص علاقہٕ، یَتھ أسۍ بڈشاہ کٔدل وَنان چھِ۔ تُہُنٛد وَنُن ہے صحیح چھُ، مگر یہِ اَسہِ آز نظرِ چھُ گژھان، یہِ کَتہِ اوس دۄہَے؟ تیٚلہِ کیٛاہ اوس یہِ؟ تہِ حض زانو أزکِس شہرِ سرینگرٕ کِس یَتھ خاص ویٖڈیوَس منٛز۔ یتھ ویٖڈیوس منٛز دِنہٕ آمٕژ زان چھِ تحقیٖقی کِتابو تہٕ رِسالو پٮ۪ٹھ ژارنہٕ آمٕژ۔ تمہِ علاوٕ چھِ کینٛژن گۄنماتن سۭتۍ کتھ کٔرِتھ سیٖنہٕ بہ سیٖنہٕ برونٛہہ کُن پکان روٗزمٕژ زان جمع آمٕژ کرنہٕ۔ یہِ زان چھنہٕ کُنہِ تہِ لحاظہٕ حتمی، اسی لیے ہیٚکہِ کانٛہہ تہِ زانن وول اتھ منٛز بڑھژر کٔرِتھ، تِکیازِ أسۍ حض چھِ ہیٚچھنہِ درٛامٕتۍ، نہ کہِ ہیٚچھراونہِ۔ ؤلِو تیٚلہِ کرو بسم اللہ۔ ییٚمہِ برونٛہہ زِ أسۍ واتناوو تۄہہِ تانٮ۪تھ ویٖڈیو فارمیٹس منٛز شیر گڑی متعلق گۄڈنِکۍ پھِرِ یہِ زان، یتھ ویٖڈیوس کٔرتو لایک تہٕ کمنٹ کٔرتو تہِ یہِ حض دِل کریو۔ شیر گڑی چھِ امرا کٔدلس نزدیٖک تہٕ یہِ چھُ پننہِ وقتُک قلعہٕ تہٕ محل خان تہِ اوسمُت، یُس سُرخہِ تہٕ کنیو سۭتۍ تعمیٖر کرنہٕ آمُت اوس۔ لیکھنہٕ چھُ آمُت زِ أتھۍ جایہِ چھُ رازٕ اننت سُنٛد محل خان تہِ اوسمُت۔ یہِ زٔمیٖن ژکُل چھُ برونٛہہ پٮ۪ٹھے سرکٲرۍ دفترن ہٕنٛدِ باپتھ استعمال کرنہٕ آمُت یِوان، تِکیازِ پٹھانو پتہٕ ڈوگرا دورس منٛز تہِ روٗز یہِ جاے توجہُک مرکز بٔنِتھ تہٕ أتھۍ جایہِ آو پتہٕ پرون سیکریٹریٹ تہِ تعمیٖر کرنہٕ۔ شیر گڑی بنوو پٹھانو تہِ پنُن مرکز تہٕ یِہے جاے چُنۍ مہاراجو تہِ پننہِ وقتہٕ تہٕ اتے پٮ۪ٹھ اوس حکوٗمتُک نظام درست کٔشیٖرِ منٛز چلاونہٕ یِوان۔ تہٕ أتھۍ جایہِ چھُ پٔتمہِ طرفہٕ اکھ مندر، یُس زن مہاراجا سُنٛد مندر ناو مشہوٗر چھُ۔ یہِ جاے أنٛدٕرۍ کِنۍ ہاونہٕ باپتھ چھِ اَسہِ سرینگر انتظامیہس برونٛٹھٕے درخواست ترٲومٕژ۔ اگر حض اجازت نامہٕ میوٗل تہٕ أسۍ حض ہاوو تۄہہِ شیر گڑی أنٛدٕرۍ کِنۍ تہِ تہٕ پتہٕ وٕچھو امیُک رنگ محل، توشہٕ خانہٕ، گول گھر وغٲرہ جایہِ۔ فی الحال وٕچھو یتھ ویٖڈیوس منٛز شیر گڑی نیٚبٕرۍ کِنی۔ شیر گڑیُک یہِ قلعہٕ چھُ 1770س منٛز پٹھان گورنر امیٖر خان جوان شیر صٲبنہِ دٔسۍ بناونہٕ آمُت تہٕ امہِ پتہٕ چھُ ڈوگرا دورس منٛز تٔتھۍ شیر گڑی قلعس مرمت یِوان کرنہٕ تہٕ ناو چھِس تھاوان نرسنگ گڑھ۔ یہِ قلعہٕ چھُ اوسمُت کٔشیٖرِ ہُنٛد ساروی کھۄتہٕ محفوٗظ تریٖن قلعہٕ۔ تمیُک وجہ چھُ یہِ اوسمُت زِ اتھ قلعس چھِ ژُپاسے کۄلہٕ تہٕ بیٚیہِ نمبل زٔمیٖن ٲسمٕژ۔ یتھ قلعس چھُ مغرب طرفہٕ گول باغ تہٕ شہیٖد گنج، جنوٗب کِنۍ چھس کٕٹہٕ کۄل تہٕ قلعہٕ چہِ حدوٗد چھِ آسمژٕ امرا کٔدلس تام پھٔہلِتھ۔ یعنی یہِ بڈشاہ کٔدل تہِ چھُ قلعہٕ کِس زٔمیٖنسٕے پٮ۪ٹھ تعمیٖر سپدمُت 1958س آس پاس۔ مُنشی محمد الدیٖن فوق صٲبنہِ تحقیٖق مُطٲبِق چھُ یہِ سورُے علاقہٕ بۄمہٕ ژوٗنٛٹھۍ کُلٮ۪ن ہُنٛد باغ اوسمُت، یتھ ڈارٕ باغ چھِ ٲسمٕتۍ ونان۔ یِہے باغ آو ژٹنہٕ تہٕ بنووُکھ شیر گڑیُک سُہ قلعہٕ۔ أتھۍ قلعس چھُ مشرق طرفہٕ وٮ۪تھ، مایسوم تہٕ بسنت باغ۔ ویسے حض چھُ مایسوم تہِ بڑٕ اکھ توٲریٖخی جاے، ییٚمِچ کتھ کرو أسۍ سون شہر کِس بیٚیِس کُنہِ ویٖڈیوس منٛز۔ ونوا؟ امہِ قلعُک طرزِ تعمیٖر چھُ نَیہِ ڈیزاینُک، تِکیازِ ڈوگرا دورس اندر چھُ یہِ قلعہٕ یِوان نَیہِ سرٕ تعمیٖر کرنہٕ، یتھ أنٛدۍ أنٛدۍ تھٔز کلاے آیہِ دِنہٕ تہٕ ییٚمِکۍ نِشانات أسۍ آز تہِ موجود ہٮ۪کو وٕچھِتھ۔ تہٕ ویٚتھِ اندر چھُ اتھ 30 فُٹ تھوٚد دیوار دِتھ، یُس زن خٲلص سُرخہِ تہٕ بیٚیہِ سیرٮ۪ن ہُنٛد بناونہٕ چھُ آمُت۔ قلعہٕ کِس أکہِ یتھ پٔتمِس حصس منٛز چھُ اوسمُت ڈوگرا دورس منٛز دربار لگان تہٕ أتھۍ حصس منٛز چھُ آمُت پتہٕ یہِ اسمبلی ہال بناونہٕ تہٕ امہِ کٮ۪ن مُختٔلِف کمرن منٛز چھِ آز الگ الگ دفتر۔ تہٕ پٔتمہِ طرفہٕ اگر أسۍ نظر تراوو، اتہِ چھُ اکھ ہو کے ہو مندر اسہِ نظرِ یِوان، یُس زن مہاراجا گُلاب سِنٛگھ سٕنٛدِ وقتہٕ بناونہٕ چھُ آمُت۔ اتھ مندرس چھُ لیکھنہٕ کِنۍ سۄنہٕ سُنٛد مُلہٕ مایہِ کٔرِتھ کلش کھالنہٕ آمُت۔ تہٕ اَکہِ اندازٕ کِنۍ چھُ اَتھ مندرَس 2000 تولہٕ سۄن مُلہٕ مایہِ کِنۍ لاگنہٕ آمٕتۍ۔ تہٕ اَمہِ مندرُک حساب کِتاب چلاونہٕ خٲطرٕ چھُ مہاراجا گُلاب سِنٛگھ نِس دورس منٛز کٔشیٖرِ اندر پرٛٮ۪تھ خٲر پٲداوارس پٮ۪ٹھ اکھ پاو بطورِ رسوٗم ہٮ۪نہٕ اوسمُت یِوان، ٹھیٖک تِتھے پٲٹھۍ یِتھ کٔنٮ۪تھ برونٛہہ کالہِ کُنہِ تہِ مذہبی جایہِ باپتھ مُختٔلِف پرگنہٕ مُشخص تھاونہٕ ٲسۍ یِوان۔ تہٕ اکھ دِلچسپ کتھ سۄ یہِ زِ وننہٕ کِنۍ چھُ ییٚمہِ جایہِ پٮ۪ٹھ اتھ قلعس تام اکھ رز ٲسمٕژ گٔنڈِتھ، یتھ رزِ پنٕنۍ درخواست گٔنڈِتھ لُکھ تراوان چھِ ٲسمٕتۍ مہاراج سٕنٛدِس دربارس منٛز۔ تِمن چِٹھٮ۪ن تہٕ تِمن درخواستن کیٛاہ اوس پتہٕ گژھان، سُہ چھُ اکھ الگ موضوع۔ مگر یِتھ کٔنٮ۪تھ أزکِس وقتس منٛز اسہِ گریونس سیل کانسپٹ چھُ، مہاراجا سٕنٛدِس وقتس منٛز چھُ اوسمُت اتھ قلعس منٛز امہِ رزِ ذٔریعہٕ سۄے گریونس سیل چلان۔ اسہِ چھِ وۄمید زِ تۄہہِ آسہِ سٲنۍ یہِ کوٗشِش ٹارِ کھسان۔ ییٚمہِ سِلسِلٕکۍ باقٕے ویٖڈیو، یتھ منٛز اسہِ شہرِ سرینگرٕچہِ تٲریٖخ پٮ۪ٹھ کتھ چھِ کٔرمٕژ، شیٖریٖن باغس کیازِ پیوٚو شیٖریٖن باغ ناو تہِ چھُ ووٚنمُت، بٹہٕ مالنِس پٮ۪ٹھ چھِ کتھ کٔرمٕژ، تِم ویٖڈیو وٕچھنہٕ باپتھ ہیٚکِو تُہۍ سانہِ یوٗٹیوٗب چینل مُنیٖر سپیٖکسس پٮ۪ٹھ گٔژھِتھ تہٕ فیس بُکَس پٮ۪ٹھ تہِ یِم ویٖڈیو چیک کٔرِتھ۔ أزکِس یتھ ویٖڈیوس منٛز گوٚو بس یُتُے۔ بِہِو اللہ تعالیٰ ہس حوالہٕ تہٕ شہرِ سرینگرُک سفر چھُ جٲری۔